ไปวัดบูชาไหว้พระ สวดมนต์ ทำบุญ ใส่บาตร คือยังบอกทุกมื้อ ทุกเช้า ทุกเช้า เฮ็ดมาตามคำบอก พวกตนญาติโยมลูกหลานอยู่บ้านเด้อ สิไปวัดบูชาไหว้พระ สวดมนต์ ทำบุญ ใส่บาตร แต่เอาปลายๆมาเว้า ไปวัดทำบุญ ใส่บาตร ทำบุญ ใส่บาตร นั่นเด้ ในขั้นตอนแต่เข้ามาในสถานที่ ต้องมีพิธีกิจกรรมทางพระศาสนา คันบ่เฮ็ดไว้ บ่ทำไว้ ก็บ่มีพิธี บ่ได้กราบ บ่ได้ไหว้ บ่ได้สวดมนต์พร้อมกัน เอาแต่ข้าวน้ำมาถวายพระซื่อๆ เพิ่นว่าทำบุญ มันบ่ถูกต้องตั๊ว อันดับต่อไปทำบุญซะก่อนจั่งใส่บาตร นั่งตัวตรงๆ ยกมือขึ้นใส่ซี่หัว วางมือซ้ายบนตัก มือขวาทับมือซ้าย ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้าง แล้วนั่งเบิ่งบุญ ทำบุญ พาทำบุญให้ทาน บอกทำบุญให้ทาน บอกเบิ่งบุญให้ทาน มีอานิสงส์ยิ่งกว่าให้สิ่งทั้งปวงตั๊ว คันปิดหูปิดตาปิดปากก็เบิ่งลมเข้าลมออกชัดๆ คือบอกทุกมื้อทุกเช้า เบิ่งลมเข้าลมออก สมควรแก่เวลา ถอนสติออก ฟัง กิจกรรมทางพระศาสนา โดยเฉพาะหลวงปู่เน้นหนักการทำบุญ ทำบุญอาหารใจ การแต่งใจ การรักษาใจ การประดับประดาใจ จนว่าพิมพ์ไว้ในเสื้อ รักษาใจ รักษาใจตั๊ว จงรักษาใจ จงรักษาใจ ตั๊ว ที่ทางโลกรักษากาย รักษากาย รักษากาย นั่น ในตัวของเรามีสองอย่าง หนึ่งรูป สองนาม รูปธรรมของคุณพ่อคุณแม่ กายก้อนนี้ของคุณพ่อคุณแม่ ของบูดของเน่า ของเฒ่าของแก่ ของคุณพ่อคุณแม่ เกิดเฒ่าแก่เจ็บตาย แต่งดีรักษาดี แต่รักษาดีตัวใด เลี้ยงดีตัวใด ประดับประดา ตกแต่งดีปานใด ก็เฒ่าก็แก่ก็เจ็บก็ตายคือเก่า คือแต่งดีแต่นั่น ปัจจัยอยู่ แนวบ่ได้ซื้อ บ่ได้หาซ้ำ แนวแต่งใจก็บ่ได้ซื้อซ้ำ ของรักษาใจก็บ่ได้ซื้อซ้ำ ยารักษาใจก็บ่ได้ซื้อซ้ำ คือบ่รักษาใจ ใจมันก็ป่วยเป็น ป่วยนำรักนำโลภ มันมีรักมีโลภ มีแต่ป่วยเป็นทุกข์เป็นนั่นเป็นนี่ อยากร่ำรวย อยากสวยงาม อยากร่ำรวย อยากสวยงาม อยากตกมรณรก เอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาแปลดิ มรณรกนี่ร่ำรวยสวยงาม นั่น ผู้ใดก็อยากจะรวย อยากจะรวย แต่ว่าเข้าวัดจำศีลภาวนาก็บ่ได้ สร้างวัดนี่บ่แม่นสร้างบ้านให้พระเด้ วัดกายได้กราบไหว้ เด้ วัดวาจา อิเมนา สักกาเรนะ วัดใจ เบิ่งลมเข้าลมออกกันตั๊ว นั่น นั่นละอาหารใจ พระเฮ็ดพระทำจะบอก อันบอกให้ทำบุญเป็นทาน อันพาทำบุญให้เป็นทาน มีอานิสงส์ยิ่งกว่าให้สิ่งทั้งปวง โลกบ่เข้าใจ เอาข้าวต้มขนมไปถวายพระ เอาผ้า เอานั่นเอานี่ไปถวายพระ มันว่าไปวัดทำบุญ มันผิดคำเว้าของพระพุทธเจ้า นั่นปากเป็นธรรมหัวใจเป็นยักษ์ เว้าแนวหนึ่งเฮ็ดไปแนวหนึ่ง บ่ตรงกับคำเว้าคำจา ก็เลยหลง นั่นน่ะ หลงไปเรื่อย เรื่อย เรื่อย จนว่าสิหมดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเด้ สมัยซุมื้อนี้ มันก็เฮ็ดตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเด้ นั่น เพราะฉะนั้นหลวงปู่จึงเฮ็ดไว้เป็นหลักฐาน เป็นเรื่องเฮ็ดต้นโพธิ์ ยังบ่ทันมีผู้ก่อมันได้อยู่ แม็คโครก็บ่ทันได้ขึ้นมาต้อนดินเขาเนี่ย มันก็เลยเฮ็ดยากซะ นั่น ได้มื้อละต้นสองต้น แต่ว่าคุณมงคลได้เบิ่งทางต้นโพธิ์ ปลูกแถวที่เป็นประโยชน์พุ้นน่ะ แล้วหมู่นั้นก็จักเขาเจ้าจะเฮ็ดเถาะ โอ้ย แล้ววงสั่งสายดำสายหยัง ม้วนเหล็กอีหยังกองอยู่หั่น สิไปกั้นห้องอีก สิเป็นเตาอีก เอาอีกบ่บุบัด บ่มัก บ่มัก ก็สิเฮ็ดโล่งๆไว้กลางเต็นท์กลางกุฏิ โอ้ สิเฮ็ดความปลอดภัยให้แม่ขาว ว่าติ มันบ่มีความปลอดภัยดอกโลกนี่ ตั้งแต่เฮ็ดสูงปานใดเขาก็จั่งม้างทลายอยู่ เอาตู้ไปกั้นอยู่ เขาก็จั่งพังทลายอยู่นั่นเด้ คันสร้างกรรมมาแล้ว มันพ้นการกรรมบ่ได้ มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เนี่ย มันสิได้พบคมปี แต่ว่าเขาเจ้าสิบ่ขอลาหนีอีกติ แม่ขาวก็ได้ บ่มีหมู่แล้ว แม่ออกที่ใกล้ๆก็บ่มาใกล้ ใส่บาตรแล้วก็ โอ้ย บ่อึดดอกพระ ใส่บาตรก็ได้บุญแล้วละ นั่น เห็นบ่ล่ะ อยากให้เน้นหนักภาคปฏิบัติ ปฏิบัติบูชาหลายๆ ให้มีบุญหลายๆ ซะก่อน จั่งเฮ็ดจั่งทำ นั่น คือแต่งตัวเดียวสิไปแต่เช้าเลยติ เอ้า มันเหลืออยู่ไสนะ เห็นกองกกกล้วยอยู่ไสนะ ไปปลูกกุฏิเห็นได้ไหม แถวกุฏิไหม เทิงกุฏิไหม จั่งไป มันก่อนเที่ยงก็ได้ดอก พวกสี่แยกนี่หั่น สิไปปาบักขามเวลาเท่าใด ใส่ปูนให้หลวงปู่แล้ว ก่อนเที่ยงซะ ก็บ่ได้ใส่หลายดอก เหลือไว้แต่ใส่กกโพธิ์ เอาแต่หลังหลวงปู่ กับขนไว้พุ้นแน่ติ ทางพุ้นก็ใส่แล้วเด้หลวงปู่ค่ะ ของพุ้นอยู่ไส ยังอะ ยังกองหนึ่งน้อยๆอยู่ หั่น ของน้อยๆ กับกองนี่นะ ก็ใส่เพิ่มอีกน้อย เหลือไว้แต่ใส่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ กับหลังหลวงปู่โจ้แกไป ฮอดสิหมดแล้วล่ะ หลังกุฏิหั่น อยากเพิ่มให้เสียหลายๆก็ได้ อยากให้หมดแล้ว บ่ทั่วก็บ่เป็นหยังดอก อยู่ไกลๆพุ้น มันเป็นเหียนๆไว้นำแน่ ก็เดี๋ยวเบิ่งก็ใส่ไปหมดแล้วล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าไปถมตะเหง้า ย้านมันเปื่อย เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดซะกัน ช่วงเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วก็จั่งเดินทางก็ได้ ไปก่อนเที่ยงแล้วไว้หรอกหลวงปู่ ไปบ่โดนดอก เฝ้าเฮ็ดก็เฝ้าไปซะกัน ย้านค่ำ ค่ะ เพราะว่ารถ ค่อยไป ตอนนี้หลวงปู่ก็สิสรงน้ำสรงท่าแล้ว พุ้นยามแลงพุ้นแหละ กับพวกแม่ขาว เพราะว่าสิแลง กุฏิยังอยู่ 2-3 หลัง 4 หลังบ่มีเครื่องแอม อันนั้น แผ่นโซลาร์เซลล์น่ะ มันหลังหนึ่งกั้นหลายๆดอก หมดตั้ง 5 มัดว่าซั่นเด้ 5 มัด บัดนี้ยังอยู่ 4 หลัง แถวนี้ ห้าสี่ 20 ต้อง 20 มัดเด้ เอามาอีก วันพระสิได้ไปอยู่ปฏิบัติธรรม บนมุ่งแล้วก็ยังสิไปกั้นไปนั่น ขอรอแค่แหละ จั่งค่อยเฮ็ดเสริมเอาทีหลัง เอาแนวหมู่มาซอยหลายๆ หลวงปู่มาก็สิจะเมี้ยนไม้เขาไว้ซั่นนะ พวกเก็บไม้ขอรอแค่แหละก็ยังหลายอยู่นี่บัดนี้ ถุงก็หลายอยู่ เก็บใส่ถุง ใส่ถุง ใส่ถุงไว้ เอามาทางกองฟืน กระเบื้องทาแล้วไป บ่แล้วอะ หลวงปู่มีแต่อันแตกๆ บ่ได้ กองไว้หั่นมันแตกสิ ค่ะ มีแต่กระเบื้องแตก เขาเจ้าเอามาเมื่อวานนี่เด้ แตก หลายค่ะ หลวงปู่ เมื่อวานนี่ยังหลาย อยู่ แต่ขอนแก่นน่ะ ก็เบิ่งกันเดี๋ยวมันเป็นตาพอบ่ล่ะ พอดอก ข้าไว้หั่นกองน้อยๆหนึ่ง ยังอยู่ไอ้ที่หลังนี่ สิได้อีกว่าหลังจำปอง เพราะว่ามันบ่มีกระเบื้อง โอ้ย มันแตกหลายค่ะ กระเบื้องใหม่ กระเบื้องขาวสั่งไหนล่ะ สั่งใกล้ๆนี่นะครับ พอสั่งมาอีกแล้ว มันคำนวณมันก่อนหลังหนึ่งหมดเท่าใด 44 แผ่นครับ หลังหนึ่ง หลังหนึ่งครับ หลังคา 44 แผ่น ครับ ด้านหน้าด้วย ด้านหน้าไม่ได้นำครับ ด้านหน้า เอาคูณกันไหม สี่หลัง เหลือว่าเป็นอย่างหลักคนน้อย เขาเจ้าจะแค่กุฏิน้อยทั้งพุ่นให้มาขาว ก็เลยทนก็หยาอยู่ตัวกันเทศ ทำไมน้อยไม่ก็เหลือหลายอยู่ 176 สั่ง 200 ครับ เพราะว่ามันมีด้านหน้าอีกหน่อย ฮะ 176 เดี๋ยวสั่งมา 200 เลยครับ นี่การเฮ็ดการทำก็ได้เว้าแหน่ ปรารภแหน่ กันบ่ปรารภก็บ่เข้าใจกัน บ่รู้จักแนวเฮ็ดกัน เนี่ยมันใหม่ วัดเฮามันใหม่ บ่ทันเข้าเลียดเข้ารอยเท่าใด ทำใดก็ยินดีกับเหตุการณ์ของมันมี โดยเฉพาะเฮาก็จะได้ใช้ไม้ของเก่านี่ล่ะ ตามคำหลวงปู่ปรารภ แม่นไม้ เก็บไม้คือเก็บให้เป็น ได้ใช้ประโยชน์ มันใคร่กว่าของใหม่เด้ มีแต่ซื้อ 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 โอ้ย เฮ็ดงามซื่อๆ แล้วมันบ่ทนคือของเก่าเด้ ด้วยอำนาจบุญกุศล ออกตนญาติโยมลูกหลาน ญาติพี่น้อง แม่ชีแม่ขาว พระเจ้าพระสงฆ์ได้มาร่วมกันแสดงออกซึ่งความปรองดองสมานสามัคคี น้ำหนึ่งใจเดียวกัน มาปฏิบัติธรรมก็ดี ทำทานก็ดี ใส่บาตรก็ดี เป็นบุญกุศล บุญกุศลพวกเฮาได้เฮ็ดได้ทำแล้วนี่ บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอันนี้ ก็จงมาร่วมกัน จงปกป้อง ปกปักรักษา ออกตนญาติโยมลูกหลาน ญาติพี่น้อง แม่ชีแม่ขาว พระเจ้าพระสงฆ์ จงมีแต่ความสุข ความเจริญ สุขกาย สุขใจ หายจากทุกข์โศกโรคภัย การงานจั่งใด การเงินจั่งใด ปรารถนาสิ่งใดก็จงสำเร็จ จงสำเร็จสมดังความปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ อนุโมทนา เป็นห่วง เป็นห่วง ไปเฝ้า นั่งเฝ้าหมู่ ป้องกันว่าจะยังมี ก็ว่าพระตก พาเพิ่นไปฉีดยาโรงพยาบาลนั่นล่ะ โอ้ย บอกว่าให้ระวัง ระวัง นั่งเฝ้า ก็ย้านมันมีเหตุจั่งซี้ล่ะ เพราะมันคันขาหวิดดินแล้วมันอันตราย ดวกบันไดอีหยังมันก็มีคนจับนะ มันสิพาเดี่ยงล้มลง น้อยๆ มันก็เจ็บหลายเด้ สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตาปะวัชชิโต สัพพะเวระมะติกกันโต นิพพุโต จะ ตุวัง ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะระหัง พร้อมกัน สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ แต่เรื่องกระเบื้องเนี่ย มันจะไม่มีกระเบื้องทามุงเด้ เร่งคิวแรกเลยกระเบื้อง ถ้าอยู่ใกล้ๆ มีก็เร่งคิวแรกเลย เพราะจะได้ทาซะก่อน ถึงจะได้มุงได้ ให้มัน